Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju hpring ai nhtoi manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, hkam kaja ai, kabu gara ai, hkru kat gan ga ai chyeju gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga law. Dabang ai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, nhtoi jaw ya ai wa ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, mungkan hta asak hkrung ai ahkying aten hta e, anhte hpe e nsin ka-up ai lam ni law law anhte kaw nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe e, shut shai shangun ai lam ni, dai ni Satan a agung alau ni, Satan a hkalem hkalau ai lam ni anhte a asak hkrun lam hta law law hkrum sha chye ga ai. Rai yang, ning rai na, Satan a hkalem hkalau ai mungkan a agung alau ni anhte kaw ka-up ai law wa jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw ngwi gaw ngwi, dai Madu hta n rai yang, dai Madu hta n-gun n la yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw gaw ngwi gaw ngwi hte nhtoi kaw na nsin de rai wa chye ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw anhte na asak hkrun lam ni, dan re na nsin chyip mak re ai asak hkrun lam hta rai timung, nang Karai Kasang hpe kamhpa manoi a rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe nhtoi jaw ya na re. Dai ni anhte hpe nhtoi jaw ya lu ai gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe e, shawng nnan tsun mayu ai. Rai yang, Chyum laika kaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ai ta, nga jang e, Yerihko mare de Yesu du shang wa ai ahkying aten hta, myi kyaw ai masha langai mi lam makau kaw hpyi sha ai hpe anhte mu lu ai. Yang ndai mabyin hta Yesu lai wa ai, Yesu du hkawm wa ai hpe myi kyaw ai wa, dai wa gaw na ai shaloi, shi na asak hkrun lam hta hpa baw re ta, nga jang e, dai Madu Yesu hpe shi hkrum mayu ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw, dai Madu gaw shamai ya lu ai, dang di lu ai nga hpe shi na da ai shaloi, Madu gaw ngai hpe mung shamai ya lu na re. Nye a sit mak taw nga ai asak hkrun lam hpe mung nhtoi jaw lu na re, ngu hpe shi kam ai. Myi n mu ai wa, myi kyaw ai wa, shi na asak hkrun lam ni, sit mak taw ai. Dai zawn, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte ni, anhte mu lu ai ndai shinggyim myi gaw hpaw taw ai rai timung, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta nsin sin taw ai, chyip mak rai taw ni, law law nga ai. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai ni anhte wenyi asak hkrun lam hta anhte nsin sin taw ai, anhte chyip mak rai taw ai, anhte n mu lu taw ai re majaw, dai ni anhte ndai shinggyim hkumhkrang myi hta anhte mu lu taw rai timung, Karai Kasang ra ai hku na anhte n chye mu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpa baw hte bung ai ta, nga jang e, dai myi kyaw taw ai wa hte maren rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai nhtoi hpe n mu lu ai. Dai nhtoi ngu ai Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a myit ra ai lam, Karai Kasang mu shangun ai lam hpe anhte n chye mu ai. Hpa majaw ta nga yang, anhte a wenyi asak hkrun lam hta myi kyaw taw ai, myi n mu taw ai, nsin chyip mak rai taw ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw shinggyim myi, ndai hkumhkrang myi mu lu ai rai timung, anhte a wenyi asak hkrun lam hta anhte myi kyaw taw ai nga jang, dai ni anhte mu ai lam mahkra gaw, Karai Kasang ra ai nhtoi hkrun lam hku na anhte n chye mu ai sha, anhte mu ai lam ni mahkra gaw nsin lam ni hkrai sha rai taw na re. Hpa majaw, mu dat shagu dai ni anhte gaw n kaja ai hku sha dai ni anhte mu chye ai, n kaja ai hku sha anhte hkam la chye ai. Ndai lam ni gaw hpa majaw dang e, nsin na arawn alai ni re. Dai ni dai nsin na arawn alai hku sha dai ni anhte mu taw ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, nang hpa wa mi rai yang rai taw u ga, na a wenyi asak hkrun lam hta myi kyaw ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni, Yerihko mare de Yesu shang wa ai nga hpe na ai shaloi myi kyaw ai wa gaw, shi hpa baw re a ta? Shi myi mu mayu ai, shi nhtoi hpe lu mayu ai. Dai majaw, shi gaw masha wunawng wuwa a lapran kaw na shi marawn ai, marawn ai. Luka laika daw kaba 18 kaji 35 kaw na anhte yu yang, anhte mu lu ai. Yang dai gaw, Yesu Yerihko mare de shang wa a ten myi kyaw ai wa gaw, shi nhtoi hpe lu mayu ai, nhtoi hpe Madu Yesu Hkristu jaw ya lu ai ngu hpe shi kam ai. Dai majaw, shi Madu hpang de shi n lu lu hkra sa shang ai. Shi jahtau ai masha ni gaw shi hpe, "Hkum jahtau i, zim sha nga u," nga na tsun timung, shi gaw de a lapran kaw na, de a kata kaw na, kaja wa sharawng awng ai myit hte, Karai Kasang hpe shi kam ai myit hte, Yesu Hkristu hpe shi marawn jahtau ai shaloi, kaja wa shi na asak hkrun lam hta e shi grai mu mayu ai nhtoi hpe shi mu lu ai. Chyum laika hta yu shaloi daw kaji 40 hta, dai rai nna Yesu gaw tsap da nna, dai wa hpe shi hpang de woi sa na tsun wu ai. Myi kyaw ai wa shi makau du jang, Yesu gaw, "Ngai nang e hpa di ya na nang ra n ta?" ngu nna shi hpe san wu yang, dai wa gaw, "Madu e, nye a myi mu lu lit ga law," ngu wu ai. Madu Yesu Hkristu san ai myi kyaw ai wa hpe shi hpa baw di ya ra na, san ai shaloi shi gaw myi mu mayu ai, nhtoi hpe shi hkam la mayu ai. Dai ni shaning law law wa shi nhtoi hpe n mu ai, shi na asak hkrun lam ni nsin chyip rai taw ai. Dai ni dai Madu Yesu Hkristu hte shi hkrum ai shaloi gaw, shi na asak hkrun lam nsin chyip rai taw ai asak hkrun lam wa, Madu hte hkrum ai shaloi, nhtoi hpe lu la. Shaloi Yesu gaw, "Na a myi mu lit ga, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shi kaja wa kamsham ai myit hte Madu hpang de sa shang wa ai shaloi, shi a prat ting nsin chyip rai taw nga ai kaw na, Madu Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw shi hpe nhtoi jaw ya ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, ndai zawn sha, kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a prat hkrun lam hta e, dai ni myi n mu ai wa zawn, nsin chyip rai mat ai ahkying aten ni anhte kaw hkam sha na re. Lam amyu myu a majaw anhte a prat ni sin mak taw nga ai aten ni anhte kaw hkam sha na re. Gara de sha mada dat yu ting, gara de sha myit dat yu ting, myit n hkawn mat ai. Gara de sha kayin dat yu ting, anhte hpe karum na kadai n nga. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai myi n mu ai wa zawn re mabyin, anhte langai hpra hta byin chye ai, hkam sha chye ai, hkam sha taw ai ni nga na, nsin krung de du mat ai zawn nga na, myit mada shara n nga mat ai, myit mada shara n lu hkra dai ni anhte hkam sha taw ni, law law nga na re. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang dai hku byin taw ai nga jang, nang nga ai shara kaw na, dai Madu hpe anhte shaga ga, dai Madu hpang de anhte kamsham ai myit hte bai sa shang wa ga, dai Madu gaw nang hpe nhtoi jaw ya lu re. Na a sin mak taw nga ai prat hpe nhtoi bai jaw ya na gaw, shinggyim masha ni kadai n lu jaw ai. Na a hkrat sum taw nga ai prat hpe nhtoi bai jaw ya na gaw, shinggyim masha ni kadai n lu jaw ai. Nhtoi jaw ya ai kadai ta? Madu Yesu Hkristu re ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hta e, nang kaning re mabyin, kaning re yak hkak ai lam, myit mada shara n lu hkra, myit mada shara n nga mat ai zawn re na, nang hkam sha taw nga ai, prat ni nsin sin mak ai zawn, na a asak hkrun lam, na a myit mada lam ni sin mak taw ai rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni n-gun jaw mayu ai. Nang nga ai shara kaw na, dai Madu hpe kamsham ai myit hte shaga u. Dai Madu hpang de kamsham ai myit hte sa shang wa u. Nang kaja wa nhtoi hpe hkam la lu na re. Grau madung gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam hta wenyi myi nhtoi mu lu na matu grai ahkyak ai. Dai mungga hta nang nhtoi lu na matu grai ahkyak ai. Dai mungga hta nang dai nhtoi hpe hkam la lu ai rai yang, na na asak hkrun lam ni mahkra gaw htoi wa na re. Anhte na asak hkrun lam, dai Madu a myit ra ai lam, dai Madu a mungga nhtoi hta nang manoi let asak hkrung ai rai yang, na a galaw ai lam, magam bungli lam mahkra hta mung nhtoi ngu ai chyeju hpring ai lam hpe nang hkam la lu na. Na na asak hkrun lam ni mahkra gaw dai Madu hta chyeju hpring tsup wa na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw n-gun jaw mayu ai gaw, anhte na asak hkrun lam ni gaw kalang marang mi sha tsun sai, nsin chyip mak re zawn re mabyin ni, dai ni anhte langai hpra hta du chye ai, byin chye ai, hkam sha chye ai. Rai timung, ndai shara hta anhte myit laknak jahkrat kau nna anhte ni nga taw mat na matu n re ai. Kaning rai ahkying aten ma du wa hkrum wa rai timung, dai ni anhte hpe nhtoi jaw lu ai, anhte hpe lam hpaw ya lu ai gaw, dai Madu Yesu Hkristu re. Dai Madu Yesu Hkristu hpang de anhte, nang du ai shara, nga ai shara kaw na nang shaga u, kamsham ai myit hte dai Madu hpang de sit shang wa u. Dai Madu gaw nang hpe lam bai hpaw ya na re, nhtoi bai jaw na re. Dai Karai Kasang jaw ya ai, dai Karai Kasang hpaw ya ai, dai nhtoi, dai hkrun lam hta nang hkawm sa yang, na na asak hkrun lam ni gaw dai nhtoi ngu ai chyeju hpring ai hkrun lam hta matut nna du lu na re. Yesu Hkristu tsun ai, ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, nga nna anhte hpe tsun da sai, ahkang jaw da sai. Dai ni dai myi kyaw ai wa, myi n mu ai wa mung, shi kaja wa myi mu mayu ai hte maren, shi nhtoi hpe lu mayu ai hte maren, dai nhtoi hpe lu la ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang a mying ding sang hpe shakawn nna, Hkristu hte rau shi matut nna asak hkrung hkawm sa ai. Dai mungga hta, dai Madu a hpang hkan ai ngu hpe e anhte mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra mung, Karai Kasang nang hpe jaw ya ai chyeju hpe nang hkam la lu jang, dai kaw sha nang pyaw let na matu n rai sha, dai Madu Karai Kasang hte rau matut nna, anhte hkan nang hkan sa, asak hkrung na matu re. Dai wa gaw shaloi jang myi mu lu nna, Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang wu ai. Myi kyaw ai wa gaw, shi myi n mu ai, shi myi mu mayu ai hte maren, nhtoi hpe lu mayu ai hte maren, dai nhtoi hpe hkam la lu ai hpang, shi gaw shaloi jang myi mu lu ai hte maren, Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang wu ai. Dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam ahkyak ai gaw, anhte langai hpra hkrat sum chye ai, kataw chye ai, galau chye ai. Rai timung, dai ni anhte dai kaw hkrat sum kau na matu, myit daw mat na matu n re sha, dai shara kaw na Karai Kasang hpe nang matut nna manoi let, dai Hkristu hta kamhpa let, matut nna nang sit shang wa rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe hkrat sum ai shara kaw na nhtoi ngu ai awng dang lam hpe bai jaw ya na re. Dai nhtoi ngu ai awng dang lam hpe, dai nhtoi hpe nang hkam la lu wa ai ahkying aten hta, dai kaw sha bai nan taw na matu n re sha, Karai Kasang hpe shagrau sha-a let, shi kaw hkan nang na matu re. Matut nna dai ni anhte na asak hkrun lam, dai Madu hta hkan nang ai shaloi, anhte a makau grup yin ni gaw dai lam hpe mu ai shaloi, matut nna anhte a marang hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta dai nhtoi ngu ai grai ahkyak ai. Dai majaw, na wenyi a asak hkrun lam hta grau nna dai mungga nhtoi htoi taw na matu grau nna madung rai nga ai. Dai majaw, dai nhtoi hkam la lu na matu gaw, shinggyim masha ni kaw anhte hpyi yang n mai, shinggyim masha ni kaw anhte myit mada yang n lu ai. Anhte hpe kaja wa jet ai nhtoi jaw ya lu ai gaw Yehowa Karai Kasang re, dai Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra dai ni asak hkrung ai ahkying aten hta, sin mak nga ai ahkying aten hta rai timung, anhte a prat ni hkrat sum nga ai ahkying aten hta rai timung, dai Madu a nhtoi hta anhte matut nna n-gun dat ting nna asak hkrung hkawm sa ga ngu nna mungga hte n-gun jaw ai. Mungga hkam la yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, matut nna dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe nhtoi jaw ai mungga rai u ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.